መርሐባ ብኩም ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ደሐን ታብዑ ለህሌኩም። ናይ ዮም አርእስና ሳልም አው ራትዕ መትነፋዕ አድውየት ለከስስ ቱ። እላ ሳምን እላ ምን ዮም አርበዕ እስክ ዮም 10 ኖቨምበር፣ እድንያይት አምዕል መትነፋዕ፣ ሳልም መትነፋዕ ደዋ ታ፣ ፈርመሻይ ማሕበር ኤርትርያ እላ ሳምን እላ ሸዐብ እግል ለአትፋዘዕ እንዴ ከሰሰያ፣ ዲብ ኩሎ አቃሊም ወዲብ ኩሎ አካናት ልትሐረክ ሀላ። ከእብላ መናሰበት እላ ምን ከረን ጋሻይ እምጽአም ህሌና። ጋሻይና ፋርማሲስት ወሊድ ሓምድ ልትበህል። እንዴ አተሰልኩም፣ እንቱመ እግል ትሻርኮ ሰእየትነ ዐባይ ተ። ከምስልነ አምሰ። ወሊድ፣ ለሰናይ ደሐን መጽአከ። ሰናይ ደሐን ጸንሐኩም ክልሹም። ተማም፣ እለ ዲብ ብዕድ ተፋሲል እንዴ ነአቴ፣ እለ ሳምን እላ ወአህምየታ እግል ትሽረሐነ፣ ወለ መሕበር ለቀንጽ እቡ አህዳፍ ምኑ ገሌ እግል ተሀበነ። ሹክራን ክልሹም። እላ ሰልፍ እባ ሰበተ መሕበር እግለ ተአምረኩም። ምስለ መሕበር፣ መሕበር ፈርማሲ ኦሮት ምነ አወል ለተአሰሰው መሓብር ዲብ ኤረትርያ ቱ። ህቲ ሄነ እት ሰነት 1992 ሻር ሰማን ቱ ለተአሰሰ። ምነ ተአሰሰ እቱ ወቅት እስክ እዘ ዝያደት 400 ለገብኦ አባላት ቡ እግል እሊ መሕበር እሊ። ለአባላቱ ዝያደት 400 ገብኦ። እሎም አባላት እሎም ሄኒ፣ ገሌሆም ዲግሪ ፋርማሲ ለገብአው ከም ፋርማሲስቲ፣ ወገሌሆም ዲብሎም ፋርማሲ ቶም፣ ገሌሆም ሄኒ ዓዲ ደረሰ ኩልየት እንዴ ይትከልስ፣ ከም ሽወያ ምሳዕድ እንዴ ገብአከ ተአቴ፣ ከም አባል ገብእ። አው አባል እንዴ ገብእ ሽውየ፣ ሐረ ሄኒ ሐቆ ለሀይ ወዴከ አባል ገብእ፣ ካምል አባል ገብእ ሐቆ ደሐርከ። ወእምበል እሎም ሄኒ ናይ ሕሽመት ልትበህሎ ዐለው። ናይ ሕሽመት ሄኒ አባላት ልትበህሎ ዐለው። እሎም ሄኒ ገሌ ገሌ ሽቅል ለሻቅያም፣ መሰለን፣ ድራሰቶም ፕሮፌሰር አው ዶክቶር ለገብአው፣ እሎም ሄነ እተ መሕበር ለአቱ፣ እሎም ሄኒ ከም ናይ ሕሽመት ጋሻ። እሊ መሕበር እሊ ዝያደት 20 ሰነት ለገብእ ወዝያደቱ፣ እግለ ራትዐት መትነፍዖት ደዋ እቡ ለከስስ ብዙሕ ተውዕያት ለወዴ፣ እብ ጀሪደት፣ ተልፈዝዮን፣ እብ ራድዮ እንደ ወዳ፣ እግል አባላቱ ተውዕየት ወዴ፣ ሰሚናራት ወዴ እግሎም። ድራሳት፣ ውረግ እንደ ከትበ ሄነ ክም ጀራይድ ወመጀላት እንደ ወደ፣ እግለ አባላት ናዩ ለአደርስ ወእግል አባላቱ ለአደርስ እሊ መሕበር እሊ፣ ወእግል ሸዐብ ተውዕያት ወዴ። እለ ሳምን እለ ሄነ ናዩ አተላላይ ታ። ምን ዮም አርበዕ እስክ ዮም 10፣ ሻር 11 ጋብአት ለሌጠ እለ ሳምን ሄነ አተላላይ ናይለ ገብእ ለዐለ ተውዕያት ቱ። ኦሮት ምነ አህዳፍ ናይ እሊ መሕበር ሄኒ፣ ራትዕ መትነፍዖት ደዋ ቱ። ራትዕ መትነፍዖት ደዋ እንዴ እምብል፣ ኦሮት ደዋ ምነ አወል ምን ቤቱ እንዴ ልትበገስ ለነፈር፣ ዲብ ሐኪም እንዴ መጽአ፣ ግሩም እንዴ አስተርዩ፣ ፍሑሳት እንዴ ገብአ እግሉ ለነስአየ ወረቀት አው ለደወ ለተሀየበዩ፣ እብ ራትዐት ገበይ ልትነፈዕ እቡ። እባ ገበይ ለፈርማሲ ለናዩ አው ለደወ ለአዘዘ ለሀበዩ ነፈር፣ ከመል ህለ እንዴ ትነፈዐ እቡ ለደወ ወከምሰል ለትበህለዩ ልትነፈዕ እቡ። እግለ ደወ ለናዩ እንዴ ትነፈዐ እቡ። እስቴት እለ ህዩ ወእይ እግል ልፍሀማ በህለት። እግል ልፍሀሙ ብዲቡ። ተማም። ዲብለ ካልኣይ ሰኣል ተ ለትዋሌና እለ፣ ዳዋ እግል ልንሳእ ኦሮ መትዳውያይ ዳዋ ነስእ ዲብ ሀላ፣ ሚ እግል ለአምር ብእቱ እብ ሰበት ለደዋሁ? ስልፍ ኦሮት ደዋ እግል ትንሰእ ቤልከ ምን ገብእ፣ እበ ደዋ ናይከ ስልፍ ሚ ክምሰልቱ ለደዋ ለናይከ ተአምሩ ህሌት እግልከ። ስሜት ናያ ደዋ ናይከ። ኩሉ ዶል ለስሜት ናያ ደዋ ናይከ አምርከ ምን ገብእ፣ እት አየ አካን እተ ጌስከ ስሜት ናይ ደዋ ናይ አነ ክኒ ተ፣ ክኒ ናሰ ዐልኮ ትብሉ። እግለ ሐኪም ናይከ። ካልአይት ለደዋ ለናይከ ሄን እግል ሚ ነፍዕ? እግል ሚ ትነፍዕ እለ ለደዋ ለናይከ? እግል ሚ ናስኡ ህሌከ እንተ? ሳልሰይት እግል ከም ዮም ቱ? ለደዋ ለናይከ እግል ከም ዮም ነስኡ? እግል ሰለስ ምዕል ቱ፣ እግል ሐተ ምዕል ቱ፣ እግል ሰቡዕ ምዕል ቱ፣ ወለ እግል ሸህር ቱ፣ ወለ ዳይም ምስልከ ለነብር ቱ ለደዋ ለናይከ። ካልኣይት ዲብ አምዕል ሄነ ከም ደርበት ግድ ትንስኡ ቱ? ክልኤ ደርበት ቱ፣ ሰለስ ደርበት ቱ፣ አርበዕ ደርበት ቱ፣ ከም ደርበት ግድ ትንስኡ ቱ ዲብ አምዕልመ እላመ ህዬ ግድ ትፍሀመ ህሌት እግልከ። ካልኣይት ምስል ነብራ ተ ትነስኡ፣ ቀደም ነብረ ትነስኡ፣ ሐቆ ነብረ ትነስኡ እላመ ሄነ እግል ተአምረ ህሌት እግልከ። ዝያደት እለ ሄነ እግል አየ ለኢተአመመት ፍገሪት አው ለኢረኤካሁ ዝያደት ረኤካ ምን ገብእ ሄኒ፣ እንደ ሸፈግከ ዲባ ሐኪም ናይከ አው እተ ፈርማሲስት እንደ አቅበልከ፣ ክነ አነ ክነ ሓጅት አጅረ ዲቤ ለደዋ እንደ ቤልከ ተአስእሎም። እሊ ሓጃት እግል ተአምር ህሌት እግልከ እብ ሰበት ደዋ ናይከ። ተማም። እለ፣ ለሐኪምመ እግል ለአስእለከ አው ለፋርማሲስት እክል ሕድ እግል ለአፍህመከ ምን ዋጅብ ቱ። ላኪን፣ ዝያድ ህይ ምነ መዳውያይ ልትሐዜ ሐብሬ ህይ መሀላ፣ መሰለን፣ አምሳት ትግባእ ትቀድር፣ ለኢልትአመር ዲበ፣ ብዕድ ሕማማት ለሀለ እሉ እግል ልግባእ ቀድር። ለነፈር ለእግል ልዳወ ማጽእ ለሀለ፣ እበ ነፍሱ ሚ ማዕሉማት እግል ለሀብ ክምሰልቡ፣ ከፎ እግል ለአምረ ለወጅበ ምን ተህለ? ምነ ቤልና አወል ምነ ራትዐት መትነፍዖት ደወ ለእምብለ ምነ ሕሙም ተአነብት። ለሕሙም ምን አንበትከ ለራትዐት መትነፍዖት ደወ ምነ ሕሙም ተአነብት። ለሕሙም ዲበ ሐኪም እንተ ትገይስ እክል ሕድ ለህለ ዲብከ ሕማም ናይከ ሓልየን እዘ ዲበ ሐኪም እምጽእከ ለህለ ሕማም እግል ተይቲዴ እት ተአስእሉ ህሌት እግልከ። ሐቆሃ አይ ሕማም ለብካቱ ደወ ለትነስኡ፣ አይ ሕማም ምን ቀደም እዜም ሕሙም እንተ፣ ዕምስነ በምን ገብእ እሲት፣ ዕምስነ ዐምሳት ህሌኮ ግቲበል ህሌት እግላ፣ ጅነ ተአጠበ እግል ትግበእ ቀድር፣ ጅነ አጠበ ህሌኮ ግቲበል ብዲበ፣ ኩሉ እለን እግል ተአስእሉ ብዲበ፣ ወላ እለ ዕምስነ ንኡሽቱ ወላ ዐቢት አነ አምረት ይህሌኮነ ነፍሼ፣ ግትርኤኒ ህሌት እግልከ ፍሕስ ደግለ ግቲበሉ ህሌት እግላ። ሐቆ ዲብ ነፍሰ አይ ሸክ ንኡሽ ወደ ገብአት ምን ገብእ፣ ፍሕስ ግቲደ ህሌት እግላ። ፍሕስ እንደ ወዴት ደግሌ እንደ ቤለቱ እግለ ዶክቶር፣ ወእግለ ዶክቶር ይአስአለት ከትረሰዐት ምን ገብእ ህኒ እግለ ፈርማሲ እግል ተአስእሉ ብዲበ። ወላ እግለ ፈርማሲ እንደ ኢተአስእሉ ቤት ጌሰት ምን ገብእ ካልእ ወቅት እግል ተአቅብሎም ህሌት እግለ። እንደ አቅበለት፣ አነ እሊ ደወ ክኒ ናስእት ዐልኮ ለህይ ወዴኒ፣ አነ ፈርሀኮ ዲብ ነፍሼ እንደ ቤለት እግል ትሰአል ብዲበ፣ አው ለኢተአመረት ፍገሪት እግል ኢሊደ ዲበ፣ ዲበ አው ዲብ ጅናሐ ሐረ መሻክል እግል ኢሊደ ለደዋ። ወለ ስም ናይለ ደዋ አምሮት ሄነ እግል ቀደም እዘ ሐሳስየት ዋድት ተዐለ ምን ገብእ፣ አው ዋድት ተዐለ ምን ገብእ ለገብአ ነፈር እግለ ሐኪም ማዕሉመት እግል ለሀቦ ዲብ ልቡ እግል ትጽናሕ ትቀድር። አይወ፣ እት ልቡ ትጸንሕ። ላኪን እላ ለኢተአመረት ፍገሪት ደዋ ዋድቱ ዐለ ምን ገብእ ከርት ለህዩቡ ዲበ ፋርማሲ ሐቆ አሰአለዮም። ላኪን እንተ ምን ትደለ እግልከ ክሉ ዶል ለኢተአመረት ፍገሪት ናይ ደዋ ሳደፈተከ ምን ገብእ፣ ምን ሳድፈከ እት ወቅት፣ አወል እታ መነዘመት መራቀበት ናይ ደዋ ህሌት፣ ለኢተአመረት ፍገሪት ናይ ደዋ ዲብ አስመራ። እግሎም ተአስእል፣ ክን ክን ሳደፌኒ እንደ ቤልከ፣ እግሎም እግል ትርከቦም እትሊ ትቀድር ሄኒ፣ እግል አይ ፈርማሲ ዲብ እንደ ጌስከ፣ አው አይ ሕክምነ ዲብ እንደ ጌስከ ተአስእሎም፣ አነ ክን ሳደፈተኒ ትብሎም፣ ወረቀት እሌ ትትመላእ፣ እግለ መልኦ ምንከ ወከርት ለህይቡከ ንኡሽ። ለከርት እንደ ሀበውከ፣ እሊ ከርት ክሉ ዶል እንደ ትመጽእ ዲብ ሕክምነ እንደ ጸበጥካሁ ግይስ ልብሉከ። ከእሊ ከርት እንደ ጸበጥከ ትመጽእ ስሜተ ደወ ዲቡ ህለ። እሊ ከርት በዳ ምንከ ምን ገብእ እግሉስ ትሳዕደከ አምሮተ ስም። ኩሉ ዶል አምሮተ ስም ሀምሽ እተ። ወኩሉ ለስማ እግል ለአምር ኢቀድር፣ ለዳርስ ሀላ ወኢዳርስ ሀላ፣ ለነሰካሁ ደዋ ዲብ እግል ተአምሮ እግል ግረአለ አው ዲብ ሐኪም ዶል ትመጽእ እግል ተሐብሮ። እብ ምን ጀሀት ለአዘዞ፣ ሚ ሰዳይት እግል ትግባእ አው ሚ ዲብ ሕሳብ እግል ለአቱ ብእቶም፣ እግል ኩሉ ለቀርእ ወኢቀርእ ሰበት ሀላ። እግሎም ለሳዕድ እብ ክታበት እንደ ከትበው ለህዩቡ። ለሔሰት እብ ክታበት እንደ ከተብከ ምን ተህይቡ ግሩም ቱ። እንደ ከተብከ ሀብካሁ ምን ገብእ፣ ለክታበት ወላ ህቱ ምን ኢቀርእ፣ ካልእ ነፈር እግል ልቅረአ እግሉ ቀድር። ከዚ ዝያደት ዲበ ፈርማሲ ለህለው እንደ ከትበው ምን ለሀይቦ ግሩም ቱ። ወክሉ ዶል ልከተብ ሄነ፣ ከትቡ ከለህዩቡ ዲበ ደዋ ናዩ። ክሉ ስሜት ሄነ፣ ስሜትመ ምን ክቱበ ግሩም ቱ። ወላመ ሕሙም ሄነ እግል ለአዘክሮም ብዲቡ ምስል ሽቅል ብዝሐ የምክን እግል ልትረስዖ ቀድሮ፣ እለ ስሜት ክተብ ግነ እግል ሊበሎም ህሌት። ወእግል ለአክባብ እቱ ለዶል ወረቀት እንደ ሄነ፣ ክሉ ዶል ሐቆ የከብካ ጌሳባ። መንፈዐት የለባን። ደዋ ዲብ እምበል ትእዛዝ ሐኪም እግል ልትሀየብ ክምሰል አለቡ፣ ኩሉ አዳም ለአምር፣ ላኪን ኩሉ ኢወድያን። እምበል ትእዛዝ ናይ ሐኪም ደዋ ንስአት፣ ለመደረተ አክል አይተ፣ ሕነ እግለ ዶለተ ምን ረሄነ እግል ኒበል እንቀድር እንገብእ። ላኪን እግል ሓሪት መደረት ብእተ፣ ከእለ መደረተ አክል አያተ ዲብ ወጠን ልግባእ፣ ዲብ ነፍሱ ለነፈር ልግባእ፣ ወዲብ እብ ዓመት ዲብ ዓለምመ እግል ኒበል እንቀድር። አክል አይ መደረት ብእቱ፣ እምበል ትእዛዝ ሐኪም ደዋ ንስአት፧ እምበል ትእዛዝ ሐኪም ደዋ ንስአት፣ ለዐቤት መደረት ናያ፣ እግል ለትነስኡ ለሌከ ደዋ፣ አው ምን ተሐት ዐቀን፣ ምንመ ተሐተ ለለትሐዜከ ትነሴእ፣ ከሐበት መስለሐት ወደ እግልከ ወለጀራሲም እተ ጅስምከ ለህለው ለሙዱ እግለ ደዋ፣ ከእግል ለዓልጀከ ኢቀድርኒ፣ አው ሄነ ምን ዝያደት ነሴእ ናያ ደዋ ናይከ። ከዝያደት እንደ ነስአከ ሄነ ዲብ ሞት እግል ለአብጽሐከ ቀድር። አው ሄነ ሳልሰይት ሄነ እግል ሊዴከ ቀድር ለደዋ። ዝያደት ኢናይከ ደዋ እንደ ነስአከ፣ ምስል ሕማም ናይከ ለኢገይስ ደዋ ትነስእ። ከምስል ሕማምከ ለኢገይስ ደዋ ሐቆ ነስአከ ሄነ ለህይ ወዴ። ዲብ ሕክምነ ዝያደት ብዙሕ እግል ትርገድ ትቀድር። ብዙሕ ረገድ ከም ገብእ ብዙሕ ከሳራት እግል ልምጸእ ቱ። ለምጅተመዕ ህነ ከሳረት ናይ ኦሮት ነፈር ሐቆ እንተ ከሰርከ፣ ለከሳረት ናይ ምጅተመዕ እተ ሸዐብ ቱ ለትገብእ። ለኦሮት ምነ ሸዐብ ሐቆ ከሳር ወዳ፣ አው ለኦሮት ምነ ሸዐብ ሐቆ ከስራ፣ እግለ ደውለት ህነ ለህይ ወድያ። እብ ኦር ኦሮት ለሸዐብ አፍራድ ናይ ሸዐብ ሐቆ ተሀሰው፣ እግለ ደውለት ለሀስየ። ለደውለት ሐቆ ተሀሴት ህነ እብ ደረጀት ዐለም ክለ ለዐለም ትትሀሴ። ወክሉ ለአድውየት ለህላ ህነ ለጅስምከ ለምዱ። ሐቆ ለምደዩ ሄነ ለደዋ እግል ካልእ ወቅት ትትነፈዕ እቡ ኢትቀድር። ሰበብ እሊ ክሉ ዶል ኢአዘዞት እብ ኖስከ ደዋ ለሔሰት ተ። እብ ነፍስከ እግል ተአዝዝ ይአለብካኒ። ሐኪም እንዴ ትርኤካ፣ እግል ንኢሽ እግል ይድፈዕ እንዴ ቤልካ አው ንኢሽ ወቅት እግል ይትጸበር እንዴ ቤልካ ለትወድየ፣ ዲብለ ዐባይ መደረት እግል ተአምጸአከ ትቀድር። እዘ መምክን ለዐቢ ለቤለ አድውየት ዲብ ፋርማሲታት እምበል ትእዛዝ ናይ ሐኪም እግል ልዘበ ክም አለቡ፣ መምርሕ ሀላ፣ የምክን አክል አይ ዲብ ዐመል ለውዕል ብዕድ እንዴ ገብአ። ሀላ ሄን እምበል ትእዛዝ ሐኪምመ እግል ትንሰኦ ትቀድር። እሊመ ክል ዶለተ ናይ ስራይ ወጃዕቱ እንዴ ትበ ትነስኦ፣ አክል አይ መደረት ተህለ እሉ በህለት፣ ክል ዶለተ ደዋ ደዋቱ ሀለ ዲቡ ለኢተሐዜት ፍገሪት። ምን እሊ ህዬ እምበል ትእዛዝ ሐኪም ለልትነሰአመ፣ አክል አይ እግል ንትሓፈዝ ብነ ወሚ ዲቡ እግል ነአንተብህ ብነ፧ ኩሉ ዶል ደዋ እንዴ ትነስእ፣ ደዋ ልትበህል እንዴ ህላ፣ ምን ዐደዱ ወተሐት ሐቆ ነስአካሁ መስለሐት ለይአለቡ ወሐቆ አዜድከ ዲብ መደረት ለለአበጽሐካ ቱ። ደዋ ኔፍዓይ ስም ቱ። ኔፍዓይ ስም እንዴ እምብል፣ እብ ገበዩ ሐቆ ነስአካሁ ዲብ መስለሐት ለበጽሕ፣ ወሐቆ አንቀስከ ምኑ ዲብ መስለሐት ለኢለአመጽእ እግልከ፣ ዲብ ነፍስከ ለደረከ ገብእ ሐቆ በዝሐ ሄነ። ሰበብ እሊ ኩሉ ዶል፣ አይ ደዋ፣ ወለ እምበል ወረቀት ለልትሀየብ ደዋመ ልግበእ፣ ምን ሽፍግ እንዴ ቤልከ ናይ ወጀዕ ቱ በስ እግል እንስኡ እንዴ ቤልከ፣ ናይ ወጀዕመ ብዕድ እት ከልከላው ናይከ፣ እት ሸነብእ ናይከ እቱ ምሽክለት ወዴ፣ እት ከብደት ናይከ፣ ክሱስ ሄነ ከብደት ዲበ ምሽክለት ወዴ። ለበዝሐ ደዋ እብ ከብደት እንዴ ወዳቱ ለልሐልፍ፣ እብ ከብደት ናይከ ለልሐልፍ ሄነ ዲበ ከብደት ናይከ ምሽክለት ወዴ። ከአምዕል ሓሪት እንዴ ሐመምከ መረ መጸከ ምን ገብእ፣ አይ ደዋ እግል ለዓልጀከ ኢቀድርነ። ኩሉ ዶል ለከብደት ሀምሽ እተ። ሰበብ እሊ፣ አይ ደዋ እብ ዐቀን ለቤሌካቱ፣ ወለ እምበል ወረቀት ልግበእ እግለ ፈርማሲ እንዴ ፈንከው እክሌ ወቅት እግል እንስኡ ህሌት እግሌ፣ ወአነ ክእኒ ቱ ሕማምዬ እንዴ ቤልከ ግሩም እግል ተስኡ ለህሌት እግልከ። እግል ወለኢተአመረት ፍገሪት አምጸ ዲብከ ምን ገብእ ሄን ለደዋ እንተ እግል ወጀዕ ረአስ እንዴ ቤልከ፣ ዝያደት ለወጀዕ ረአስ ናይከ አከዩ ምን ገብእ እንዴ ሸፈግከ እተ ፈርማሲ ተአስእል። አነ እሊ ደዋ ናስኡ ምን ክም ለዐልኮ፣ እግል ወጀዕ ረአስ እግል ለዓልጀኒ እንዴ ቤልኮ አው እግል ሐዝ ናስኡ ዐልኮ። ላኪን ዝያደት ለሐዝ ሄነ አከ ዲቤ እንዴ ቤልካ እንዴ ሸፈግከ እግል ተሐብር ህሌት እግልካ። እለ ሻፍገት እንተ ለተሐብራ ሽፍግ እንዴ ቤልካ ለፈርማሲ ምንካ ወረቀት እንዴ ነስአ እግለ መነዘመት ምራቀበት ደወ ዲበ ለሓልፋ። እብ ደረጀት ወጠን ህሌት መነዘመት ህሌት እግለ ደወ ለትራቅብ። ህቶም ሄን በሐስ ወዱ። ከእሊ ሱዱፍካ ለህለ ምሽክለት እበ በሐስ ህቶም ለወዱ ሄን ዲብ ዓለም ለሀይ ለሓልፍ። ከከም ሓጃት እለ አድውየት ክእነ መሻክል ለወዴ እብ ደረጀት ዐለም ሄነ ልትርኤ። ከምነ ዐዳገ ልስሐብ ሐቆ እብ አማን ምሽክለት ናይ ገአት። ወእብ አማን ናይከ ከለጥ ገአ ምን ገብእ ሄነ መትነፍዖት ለሰሒሐት ገበይ ለሐብረከ ለፈርማሲ። በስ ኩሉ ዶል እንዴ ሸፈግከ ዲብ ፈርማሲ አው ዲበ ሐኪም፣ ዲብ ሐኪም ለቀርቤከ ዲቡ ሙስተሽፈት እንዴ ጌስከ እግል ተሐብር ህሌት እግልከ። ወደሩሪ ኢለትሐዜከ ገአ ምን ገብእ ሄነ ለደዋ ምን ትትሐጨር ምኑ ለሐይስ። አይወ፣ ሐቆ ኢለትሐዜ ሄነ ደዋ እግል ትትሐጨር ምኑ ህሌት እግልከ። ተማም። እዚ ተለፎናት እግል ነሀብ የምክን፣ በክት እንዴ ኢረክቦ ለሰዓት እግል ኢትትመም። ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ደሐን ታብዑ ለህሌኩም። ናይ ዮም አርእስነ ራትዕ ወሳልም ገበይ መትነፋዕ ደዋ ለከስስ ቱ። ጋሻይና ምን ከረን ማጽእ ሀለ፣ ፋርማሲስት ወሊድ ሓምድ። ከዲብ እሊ አርእስ እሊ ሰኣል ምን ብኩም አው ክትወስኮ ምን ተሐዙ፣ ሰዳይት መዕሉመት ምን ብኩምመ እግል ትሻርኮ ትቀድሮ። ዕልብ ተለፎንና 12 24 74 ወ12 24 54 ቱ። እግል እድገመኩም 12 24 74 ወ12 24 54 ቱ። እንዴ አተሰልኩም እግል ትሻርኮ ትቀድሮ። ተማም፣ እግል ነአተላለ። መትነፈዓይ ለልትአዘዝ እሉ ደዋ ልግበእ ወእብ ለገብአ አግቡይ ዲብ ቤት ለሀለ ደዋ ከፎ እግል ልሸንኮ ብእቱ፧ ኩሉ ዶል ለተአዘዘ እግልከ ደዋ ልግበእ ወለ እብ ኖስከ ምን እየ ካን ለመጽኤከ ደዋ ሐቆ ክለስከ ምኑ፣ አው ሄነ ሐቆ ከርበ ቤልከ አው ዕለቱ ሐቆ ሐልፈት ቤልከ ዲባ ዲብከ ለቀርበት መአሰሰት ፈርማሲ ቱ፣ ሚ ሕክምና ቱ፣ ወለ ሆስፒታል ዐባይ ትግበእ፣ ዲብ አይ አካን እንዴ ጌስከ ዲቦም እንዴ ቀረብከ፣ እሊ ደዋ እነ ተርፈ እግልዬ እንዴ ቤልከ፣ ክተሀቦም ህሌት እግልከ። ዲብ አይ ግማመት ናይ ቤት ክትልከፉ ያለብከ፣ ዲብ አይ መጃሪ ክትልከፉ ያለብካኒ፣ ዲብ ሽቃቅ ክትልከፉ ያለብከ፣ ተኣትዩ ያለብከ፣ ክተአንድዱ ያለብካኒ። እሊ ዲባ ዲብከ ለቀርብ ጀሀት። ህቶም ሄን ከፎ ክምሰል ለአነዱዱ ናዮም ጠሪቀት ብዲቦም፣ አይ ደዋ ክ ሄን ናይ ጠሪቀት ብዲቡ እበ ነድድ። እግል ልንደድ ገአ ምን ገብእ። ወቶም ለወዱ ዲብ አይ ሓጀት ሰበት ህለ እግሎም፣ ክሉ ዶል እንተ እንዴ ሸፈግከ፣ ዲበ ቀርበከ ፈርማሲ፣ ሐተ ዲበ ቀርበከ ፈርማሲ አው ሄነ ለቀርበከ ሕክምነ ዲቡ እንዴ ጌስከ፣ ክትሐብሮም ህሌት እግልከ። ክሉ ዶል ለሐብሬ ሰኔት ተ። ክምስል እግል ትልከፉ ህሌት እግልከ እምበር፣ ዲብ አይ አካን እንዴ ቤልከ ትልከፉ ያለብካኒ። ወእምበሎም እግል ኢተቀድር፣ ዲብ አይ አካን ለከፍካሁ ምን ገብእ፣ ዲበ ምድር ለህለው ጀራሲም እግለ ደዋ ነስኦ ምኑ። ወሐቆ እንዴ ለምደው ጸንሖ፣ እንተ አምዕል ሓሪት ለጀርሱም እሊ ተንከፌከ ምን ገብእ፣ እግለ ደዋ ላምዱ ጸንሕ፣ ክል ደዋ እግልከ ይሰለሐከ። ወምንከ እሊ ጀርሱም እሊ ዲብ ብዕድ ነፈር ለሓልፍ፣ ውብ እንዴ ልብል፣ ክል ደዋ እግል ልሽቄ ኢቀድርነ። ብዝሓም አድውየት እብ ክምስል እሊ ለበጥረው ህለው ምን ዓለም። ሰበብ እሊ ክሉ ዶል እንዴ እንለክፍ ደዋ እግል ንጠንቀቅ ህሌት እግልነ። ታም፣ ቀደም እዜ ልሙድ ኢጸንሓ፣ ዳዋ እንዴ ዲብ ቤትከ ለህለ እንዴ ክምክም አበልካሁ፣ ዲብ ባከ ለህሌት ዕያደት አው ዲብ ባከ ለህለ ፋርማሲ እግል ተአብጽሖ ክምሰልሁ ገብእ ኢጸንሓ። ክም እንዴ ሐፈርካ ደፈንካሁ ምን ገብእ፣ ክመ አሪምካሁ ወእብ ገበይ ሰሊመት ነወካሁ ቱ ለመስለከ። ከአክል አይ ዱሉያት ህለያ፣ ለዕያዳት ልግበአ ወለ ፋርማሲታት ክእነ እግል ሊደያ ለመጽአየን ነፈር እንዴ ትከበተያሁ፣ ለመጽእ ቡ ደዋ እግል ልንሰአ ምኑ፧ እብ እዜ ቱ ለአነብት ለህላ፣ ዲብ አስመራ እዜ ለበዝሐው ፈርማሲታት ተሀየበዮም። ተብዕት ዞባታትመ ዲብ ምስተሽፋት ሐቆ ጌስከ ሀላ እግሎም፣ ለናዮም ለከሩ ዲቡ። ዲበ ፈርማሲታትመ ዲብ እሊ ቅሩብ ወቅት ልትሀየቦም ገብእ። ላኪን ለሕሰት እንተ እንዴ ጌስከ ትሰአሎም፣ ህቶም ሄ ዲብ ለክፉ ጠሪቀት ለስእሉከ። እታ ጀፈርከ ለህለ ፈርማሲ ክሉ ዶል ሐብሮም። ዲብ አስመረ ገአ ምን ገብእ ሄ ዲብ ፈርማሲታት ህላ። ዱሉይ ሀለ። ዱሉይ ህላ። ለዕያዳትመ እግል ልትከበታ ዱሉያት ዕያዳት ሀለያ። ዕያዳት ልትከበታ እካ። ተማም። ለገብአ አዳም እንዴ ኢልትነፈዕ እቡ ለተርፍ ደዋ፣ እብላ ገበይ እላ እግል ልትነወክ ክምሰል ቡ ቱ ለእንሸርሕ ለህሌነ። ዲብ አከቦት ሄነ ለደዋ፣ ምን ሐኪም እንዴ ተአዘዘ ነስአካሁ፣ ዲብ ቤትከ ከፎ ትከርዮ ከፎ ተአክቦ፧ አይወ፣ አወል ደዋ ምን ሐኪም ሐቆ ነስአካሁ፣ ግሩም እንዴ ከሬካሁ ዲብ ቤትከ ሐቆ መጽአከ። ዲብ ቤትከ ሐቆ መጽአከ ዲብ ግሩም አካን ጅነ ለኢለዐርየ፣ እብ ጠብለቱ እንዴ ደብአከ፣ ወለ ዲብ አካን ውቅል ጅነ ለኢለዐርየ፣ አው እሎም ነኣይሽ ሐይዋናት ህለው ምስልነ ዲብ ቤት ለህለው፣ ከም ድሙ ለመስል ከልብ ወገሌ፣ ህቶምመ እግል ኢልንስኡ። ህቶምመ ነስአው ምን ገብእ፣ እግላ ለህይ ለደወ እግሎም አው ዲቦም መደረት ወዴ፣ አው ሄነ ምስሎም ለህለ ጀራሲም ዲብከ ለሐልፍ፣ ለደወ እንዴ ለምደ። ካልአይት፣ አይ ደወ ሄነ ዲብ አካን ናሽፈት ክትግበእ ዲበ፣ ዲበ ለትከርዩ። ናሽፈት አይ እሻረት ጥልግ ለህለ ዲበ የአለቡኒ። ካልአይት፣ ጮርሕ ናይ ጸሓይ፣ አይ ጸሓይ፣ በርሀት ጸሓይ አው ጮርሕ እግል ለዐርየ የአለቡኒ። ካልአይት፣ አካነት እምበልሃ፣ አይ ዲብ ተላጀት ለልከረ አድውየት ህላ። እሎም ሄነ ዲብ ተላጀት ለልከረው አድውየት ሄነ ዲብ ተላጀት እግል ትክረዮም ህሌት እግልከ። ኩሉ ዶል ዲብ ተላጀት ለልከረ አድውየት ህላ ወለኢልከሬ። አዜ ለልትከረ ወለኢልከረ ወረቀት ህሌት ናይ ደዋ ዲበ እንዴ ገንሐከ፣ ዲበ እግል ትረአዩ ህሌት እግልከ። አይ ደዋ ኢኮነ ዲብ ተላጀት ለልከረ፣ ኩሉ ደዋ ዲብ ዓዲ ሓለት ጀው፣ እተ ምግበይት ሓለት ጀው ቱ ዲበ ልከረ። ምን 15 እላ 25 ወለበዝሐ ዲባቱ፣ ምን 15 እስክ 25 ዲብ ደረጀት ሐፋነት ዲባቱ ለልትከረ። እንተ አዜ ኩሉ ዶል አይ ደዋ ዲብ ተላጀት እግል ትክረዩ ይአለብካኒ። እንደ ሐኪምከ አው ለሐኪም አው ለፈርማሲ ትሰአሎም፣ እሊ ደዋ ናየ ዲብ ሚ ልከሬ እንዴ ቤልካሆም እግል ትሰአሎም ህሌት እግልከ፣ ህቶም ለለአስእሉካበ ገበይ ሄነ አው እተ ወረቀት እንዴ ቀረእከ ምነ እግል ትንሰእ ህሌት እግልከ ለሐብሬ። ዲብ ዲብ ገበይ መትነፍዖት ናይለ አድውየት ዲቡ ንሀድግ ጸንሐነ። አዜ ኦሮት ነፈር ሐቆመ ለደወ ተአዘዘ እሉ፣ እብ ዋጅብ ኢነስአዩ፣ መሰለን ራስዓኒ በል አው፣ ዲብ ፍንጌ አትማመ ደዋ ለለአተላሌ ዲብ እንቱ ሐቆ ከለሰ፣ ሚ እግል ሊዴ ህሌት እሉ፧ ከፎ እግል ለአትዋዝኖ ቀድር ምስል ለትረሰዐ አው ለሐልፈቶ፧ ምግል ኢደቀድር። ኩሉ ዶል ደዋ ሐቆ ትረሰዐከ አው ሐቆ ሐልፌከ፣ ሽፍግ እንዴ ቤልከ እግል ተአስእሎ ህሌት እግልከ፣ እግል ለሐኪም ለናይከ አው ለፈርማሲ ለናይከ ሽፍግ እንዴ ቤልከ እግል ተአስእሎም ህሌት እግልከ። እሊ ደዋ እሊ እግልሚ ክእነ አነ ክእነ ዮም አቃረጭኮ ምኑ፣ አው ክልኤ ዮም አቃረጭኮ ምኑ፣ አው ክእነ ሳዐት ተአከርኮ፣ ምግል ኢደ ህሌት እግለ። ገሌሁ ደዋ እለ ሽፍግ እንዴ ቤልከ እተ ሳዐቱ ትነስኦ። ገሌሁየን ሐቆ ሐለፍካሀ እተ ካልአይት ንሳእ ልብለከ። መሰለን፣ አስቡሕ ሰዓት 6 ትንስኡ ለዐለት እግልከ፣ ሐቆ ሐለፍካሀ ሰዓት 10 ሐቆ ገብአ እንስኡ ወለኢንስኡ ትብሉ፣ ትሰአሉ እንዴ መጸከ። እንስኡ ወለኢንስኡ ትብሉ። ኢትንስኡ ቤሌከ ምን ገብእ፣ እተ አሰረ ለትመጽእ ህሌት ሰዓት 6 ናይ ምሰ ገአት ምን ገብእ ለአሰረ እግለ ትነስእ። ላላ፣ ንስኡ ቤሌከ ምን ገብእ ህን እተ ሳዐት ለሀ ነፍሰ ትነስኡ። ሆቱ እግል ለአስእለከ ዝያደት ምነ ሐኪም ናይከ አው ለፈርማሲ አው እተ ጅፈርከ ለሀለ በዐል ሞያ ሰበት ደዋ ለሀይ ለቡ እግል ትሰአል ህሌት እግልከ። እብ ደኖስከ ለሐልፈተኒ እግል እባ እግል ዐረ እንዴ ትበ ናይለ ሐልፈት ወለ ናይለ ትመጽእ ምስል ነሰእካሁ ምን ገብእ መደረት እግል ተህለ ዲባት። አይወ፣ ኩሉ ዶል ለዐቀን እለ፣ እተ ደም ለናይከ እግል ልጽንሑ ለብዲብለ ወቅት። እብል እግልሚቱ ለእምብል ደዋ፣ ክልኤ ዶል ለልትነሰእ እለ፣ ሐተ ዶል ለልትነሰእ እለ፣ ወሰለስ ዶል ለልትነሰእ፣ አርበዕ ዶል ለልትነሰእ እለ፣ እግልሚቱ ዐቀን እቡ ለደዋ እተ ደም ለናይከ ለጸንሑ። 6 ሳዐት ጸንሕ ገአ ምን ገብእ ለደዋ እተ ደም ናይከ፣ እንተ ሐቆ 4 ሳዐት ደገምከ ምን ገብእ ዝያደት ደዋ ልትወሰክ እለ እተ ደም ናይከ። ሰብብ እሊ ለከመለት በህሌከ ሳዐት እግል ትንሰእ ወል አሀም ሸይ ተ። ለሐይሰ ተ ላዝም ተ። ሐቆ ይነስአከ ላኪን ለህይ ግት ኢደሌት እግልከ። ሐቆ ይነስአከ እግል ተአስእሉ ህሌት እግልከ ለፈርማሲ አነ ክእነ ሐልፌኒ እሊ ደዋ ሚ ኢዴ እንዴ ቤልከ እግል ተአስእሎም ህሌት እግልከ ሽፍግ እንዴ ቤልከ። ለትገብእ ሰደይት ሐቆ ህሌት እግል ለአስእሎከ አው ሄነ አተላለ ለደዋከ ሐቆ ተአተላልዩ ገእከ አተላለ እግል ሊበሉከ። ተማም ዲብ ተጅርበትከ ዲብላ ገበይ መትነፍዖት ወብዕድ ለልትረአ አክጣአት ምን ጀሀት ሸዐብ ሀለ ምን ገብእ፣ ከፎ እግል ልርታዕ ክምሰል ቡ እግል ተሐብረነ። አይወ፣ አክጣእ ክሉ ዶልመ ሀላ፣ እግል ኦሮት ነፈር እንዴ ቤላ ለተአዘዘ ደዋ፣ ካልኣይ ነፈር እግል አና ክምሰል ለእሸይር ሐቆ ረአ፣ ክምሰለ ናየመ ለህይ አሸይር ሐቆ ረአ፣ እግሉ ነሴ። እግለ ደዋ ሀበኒ ልብሎ አው ከፍሎ፣ አው ከምሰሉ እንዴ ጌሰ ምን አየ አካን ልትዛቤ ከነሴ። እላ ወለ ለዐቤት ከጣተ። ግድም ኦሮት ደዋ እግል ኦሮት ነፈር ቱ ለለዓልጅ። ለካልኣይ ነፈር እግል ለዓልጅ ገአ ምን ገብእ ሄነ፣ ካልኣይ ወቅት ለህይ እግል ልግበእ ህሌት እግሉ። ካልእ ወቅት ለነፈር ለህይ እንዴ ትረአ፣ ከእግል ልትሀየቡ ቡ ዲብለ ደዋ። ሐቴ እለ ለዐቤት እለ። ካልኣይት ኦሮት ደዋ እንዴ ትበህሌክ፣ እንዴ ተህየቤከ፣ ማይ እንዴ ወዴከ ስተዩ ሐቆ ቤልካሆም እንዴ ቀርጥጠው ለነስኡ እሎም። እላም ሄነ ለዐቤት ተ። አው ሰሩ ሄነ እንዴ መጸጽከ ንስኡ ለትብሎም እሎም። ምን ዐበይ አክጣእ ለጀርያ፣ ለጀሬ። እንዴ መጸጽከ ንስአኩ ቤልካሆም ማይ ነስኡ። ኩሉ ዶል ለትበህሌከ ለደዋ። ለከኒነት እንዴ ቀርጠጥከ ንስአ ሐቆ ቤለውከ፣ ዲብ አፉከ እግል ትሕቀቅ ሰበት ለሐዝወ ሀለው ቱ ለክምሰልሁ ብሁል ህሌከ። አው ማይ ስተይ ሐቆ ቤለውከ ሄኒ፣ ጅወት ከብድከ ግትእተ ሰበት አመት ህሌት እቡ ቱ ልብሉካ ተ ለህለው። አው ሄኒ ከብሱለት ገአት ምን ገብእ ከብሱል የምክን ለአሞክሲሊን እንዴ ፈትሐው ለህይ ወድዋ። እት ጸሌዕ ልግባእ እት እየካን በልሶ ምነ። እሊ እግል ርሕከ እግል ዲብከ መደረት ለአመጽእ። ካልእ እተ ቀርበት ናይከ ለህለው ጀራሲም ህለው ነፍዐት። እግለ ቀርበት ናይከ ለልከላከሎ። እግል እሎም ጀራሲም እሎምመ ህይ ቀትሎም። እሎም ጀራሲም ሐቆ ቀትለዮም ሄኒ ብዕድ ሕማም እግል ልምጸከ ቀድር እተ ቀርበት ናይከ። አው ለግለ ደወ ለምዶ። ሰበብ እሊ ኩሉ ዶል ለደወ ከም ለትበህሌከ ገበይ እግል ትንሰእ ህሌት እግልከ። እትሊ ለኢተአመመት ፍገሪት ሽወያ ሻርሑ ጸናሕከ። ለገብአ አድውየት ኩሉ 100 ምን 100 መደረት ለአለቡ ኢሀላኒ፣ ለትትሐመሎ ሀላ ወለ ኢትትሐመሎ ሀላ። ብዕድ ልትአመር ሌ ዐለ ሄኒ፣ ለኢተአመመት ፍገሪት እግል ልትረአ ዲቡ ቀድር። ከዲብ እለ ወክድ እለ እግል ቲዴ ለወጅበከ ኸጥወት ዲባ ዝያዳ እግል ወሱክ ሐብሬ እግል ተሀበን። አይወ፣ ኩሉ ዶል ለኢተአመመት ፍገሪት ናይ ደዋ እንዴ እምብል፣ እግል እሊ ደዋ ለሀይ ዐለት። እለ አሸይር የምክን እግል ለዐሌ ቀድር ወእግል ለዐሌ ኢቀድርኒ። እተ ደዋ እግል ሊደዩ ለቀድር ህላ። ኩሉ ዶል ተማም ደዋ ይህላኒ ካምል፣ ገሌ ንቁስ እግል ለሀሌ ዲቡ ቀድር። አው ሄኒ ምን ናይከ ጥሪቀት እስትዕማል ግሩም እንዴ አስተዕመልካሁ ገብእ አው እንዴ ኢተአስተዕምሉመ እግል ልግበእ ሰበት ቀድር ምእት ቲደለ እግልከ። ኩሉ ዶል ለኢተአመመት ፍገሪት ናይ ደዋ ሐቆ ሳደፈት። እግል ለህይ ቲደለ እግልከ ሰልፍ እታ ዲብከ ለቀርብ ሐቆ ለኢተአመመት መሰለን፣ እዜ አድውየት ሰሩለ እግለ ሕብር ናይ ሽን ናይከ ለቀይር ህለ። ኩሉ ዶል ለፈርማሲ ለበዝሐው ለአስእሉከ፣ ክን ወክን እግል ሊደ ዲብካቱ፣ አው ሄኒ ጥራሽ ወደ ዲብከ እሊ ከኒን ሰበብ እሊ አሰር ነብረ ንስኡ። ገሌ እንዴ ቤለው ለአስእሉከ። ላኪን ለኢተአመረ ፍገሪት መጽአከ። እሊ ለኢተአመረ ፍገሪት ሐቆ መጽአ፣ እንዴ ሸፈከ ዲብ ፈርማሲ እግል ተሐብር ህሌት እግልከ። ምነ ለዐቤት ለኢተአመረት ፍገሪት ናይ ደዋ ሐሳስየት ህሌ። ገሌ አዳም ሐሳስየት ወደ ዲቦም ለደዋ። ላኪን እሊ ምነ ኢተአመረት ፍገሪት ናይ ደዋ ቱ። ለሐሳስየት እንዴ ወደ ዲቦም ትም ልብሎ ህቶም። ለሐሳስየት ዓዲ መጸተኒ በስ አነ ልብሎ ወትም ልብሎ በ። አው የምክን አነ ምን ብዕድ ምን ሐሸራት ተንከፈተኒ ወኢሐት ተንከፈተኒ ከምኑ መጸተኒ ልብሎ ለሐሳስየት። እለ ሐሳስየት ናይ ደዋ ትገብእ። አዘ እንተ ዮም ትም ትብል በ፣ ሀብ በዕድ አያም ለደዋ ካልእ ወቅት ልትአዘዝ እግልከ። እትለ ወቅት እለ ለሐሳስየት ክለ ለቀርበት ናይከ እግል ትእንድደ ቀድር። ከዲብ ለዐኬት መደረት ቀደም በጼሕ፣ ኩሉ ዶል ኢተአመረት ፍገሪት ሐቆ ረኤከ፣ አወል ነሲእ ወዲባ ጀፈርከ ለህለ ፈርማሲ ተሐብሮም። እግሎም እንዴ ሐበርከ ህቶም ሄኒ ለርእዋ ለሓለት ልሰአሉከ፣ ከፎ ክምሰል አስተዕመልካሁ ለደዋ ሐቆ እብለ ሄኒ ምንከ ሐብሬ እንዴ መልአው፣ ዲባ መነዘመት መራቀበት ደዋ ዲበ ለሓሉፈ። ህቶምመ ሄኒ በሐስ ወዱ ዲባ ወበሊስ መጽእ እግልከ ሄኒ ልትቀየር ገአ ምን ገብእ ለደዋ ቀይሮ እግልከ። እሊ ልትቀየር ገአ ምን ገብእ የምክን ለጠሪቀት እስትዕማል ቀይር ልብሉከ። ከእባ ገበይ እስትዕማል ለናዩ መሰለን ቀደም ነብረ ትነስኡ ዐልከ ምን ገብእ ሐቆ ነብረ ንስኡ ልብሉከ። ከእበ ቀይሩ እግልከ አው ሄኒ ለደዋ አብጥሩ ልብሉከ። ሐሳስየት ገአ ምን ገብእ ወደ ዲብከ ላ አብጥሩ ልብሉከ ከከርት ለህይቡከ። እት ክሉ ዶል እግል መንፈዐት ናይከ ተ ወእግል መንፈዐት ናይ ክሉ ሙጅተመዕ። እግልሚ ለአድውየት እሊ እለ ሐብሬ ለህይበት ብዙሕ አድውየት ቱ። ምን ዐዳገ ገሌ አድውየት ዲብ ዐዳገ እንዴ መጽአ ምን ዐዳገ ለአቀብል። እብሊ ሰበት ለሐብሬ ምነ ሸዐብ ለትትአከብ ቱ። ለሸዐብ ላኪን ትም ቤላ ምን ገብእ እብ ሐብሬ ናዩ ለደዋ እሊ እኩይ ብዝሓም አዳም እግል መደረት ዲብ ብዝሓም አዳም ጀሬ። እግል እለ ኦሮት ደዋ እብ ሑድ አዳም እግል እብ ሑዳም ለሐብሬ እግል ኢለሀቦ ብዝሓም እግል ልቅተል ቀድር። ሰበብ እሊ ለሔሰት ሽፍግ እንዴ ቤልነ ዲበ ቅሩብነ ለህለ ፈርማሲ ልግበእ፣ አው ሄኒ መአሰሰት ዓፍየት እግል ነሐብር ህሌት እግልነ። አክልአይ ለትደጋገም አው እለ ለኢተአመመት ፍገሪት ናይ አድውየት አክልአይ ዐባይ ተ ዲብ ዓለም አው ዲብ ዐድነ ኒበል፧ ብዙሕ ህለ አዳም እብሊ ለመይት፣ ብዙሕ ህለ ብዙሕ። ላኪን ለበዝሐ ምን ለዐል 90 ምን 100 እግል ትክርዑ ለትቀድር ቱ ለበዝሐ። እግል ትክርዑ ለትቀድር ቱ ዲብ አጊድ ለህይ ወዴከ ምን ገብእ። ለሑድ ለ10 ምን 100 እግል ትክረዐን ለይቀድር። ሰበብ እለ 90 ምን 100 እግል ትክረዐ እንዴ ቤልከ፣ አጊድ ሐብሬ ሓለፍከ ምን ገብእ ለ90 ምን 100 ለህለ መሻክል እግል ትክርዑ ትቀድር። ላኪን ሐብሬ ይሓለፍከ ምን ገብእ ሄኒ፣ እግለ 90 ምን 100 እግል ኢትክረዕ እንዴ ቤልከ ዲብ ብዙሕ ለህይ እግል ቲዴ ቱ። ብዙሕ መሻክል እግል ልጅረ ዲብካ ቱ። ሰበብ እለ አጊድ ለህይ እግል ቲዴ ህሌት እግልከ፣ አጊድ እግል ተሐብር ህሌት እግልከ። ታም፣ ዲብ ውቀት ገይስ ምንነ ህለ፣ ዲብ እሊ መትጋረሚ ለከስስ ዲቡ እግል ንምጸእ። ብዙሕ ቱ። ለልትሐጸብ ሀላ፣ ለልሸመት ሀላ፣ አስክ እብ እበርመ ለልትነሰእ ሀላ፣ እግል ግርመት፣ እግል ለማዐት ገኖበት፣ እግል አጽዐደዮት ገኖበት እንዴ ትበህላ፣ ወእግል አትጋራም ጭገር ወአጭፋር ወብዕድ ከእሊ መስል ፈርያት ለአወል ለመደረቱ አክልአያተ ምስል ለመንፈዐቱ ዲብ ትትመዘን ወከፎ እግል ንክርዖ ብነ፧ ኩሉ ዶል አይ እሊ መግል መሻማት ወመትጋራም ለትትነፈዕ እቡ ሓጃት ኦሮት ጃንብ ናይ ፈርማሲ ቱ። ኦሮት ጃንብ ናይ ፈርማሲ እብ ግብአቱ፣ ኩሉ ዶል አይ ቀደም አይ ናይ መትጋራም ንስአትከ፣ ዲብከ ለቀርብ ፈርማሲ አው ሄኒ ለሔሰት ገአት ምን ገብእ፣ ናይ ቀርበት ሐኪም እንዴ ሰአልከ፣ ምናስብ ምስል ቀርበት ናይከ እግል ትሰአሉ ህሌት እግልከ። እሊ እግል ቲዴ ኢቀደርከ ምን ገብእ ሄኒ፣ እንዴ ጌስከ፣ ለደዋ መክቱብ እግል ለህለ እግሉ ብዲቡ፣ አይ ደዋ መክቱብ ብዲቡ። ለመክቱብ ለናይ ሸሪከት ለባህለት ቡ ከፎ ተአስተዕምሉ፣ እግሉ እግል ትቅራ ህሌት እግልከ። ላኪን ለበዝሐ እሎም እግል መትጋራም ለትትነፈዕ ቦም ሚ ቶም፣ መክቱብ ይአለቦም፣ ግላእ ጸዕደ ነፌዕ ልብሎከ። መክቱብ ናይ ህታታ ሚ ክምሰልቱ እተ ቀበት ለህላ ለኬሚካል ለቡ ሽቁይ ለአይ ሐት ብ ሽቁይ ይአለቡኒ። መክቱብ ይአለቡኒ። በስ ሚ ልብል፣ እግል አጽዐዴከ ቀድር፣ አው ማደ ነውክ ምንከ፣ አው ለጸሊም ጸሊም ለህላ ዲብ ጅስም ናይከ እግለ ነውክ ምንከ ቀድር፣ አው ለአቀይሐከ ልብሎ። ክእነ ዐይነት እግል ተተንክፉ ይአለብካነ። አይ ሐብሬ ለይአለቡ፣ እግልሚ አሚን ሓሪት ለትመጸከ መደረት፣ አይ ነፈር መስኡል እበ ኢኮን። ላኪን አይ መክቱብ ብዲቡ ገአ ምን ገብእ፣ ወላ ለመነዘመት መራቀበት ደወ ትግበእ፣ ወላ አይ ነፈር እግል ልሽከ እግልከ ቀድር። ሐቆመ ለህይ ወዴከ። መክቱብ ብዲቦ መክቱብ ናዮም እግል ትሽከዮም ቀድር። ሐቆ መክቱብ ይአለቡ ላኪን፣ እብ ሐበት እግል ቲዴ ኢቀድር። ኩሉ ዶል መክቱብ ለይአለበ ሓጀት እግል ትንሰእ ይአለብከ። ካልአይት ዲብ እሊ ብዙሕ እላ መሻክል ለኢተአመረት ፍገሪት እብ ሰበት እሊ ለሳድፍ። እግልሚ፣ ገሌህን ዝያደት መረ ለስተዕምላሁ። ከዲብ ጅነ ናየን፣ እተ ወቅት ዕምስነ ናየን፣ እግለ ጅነ ናየን እግል ልድረር ቀድር። ከብዙሕ መደረር ለመጽእ እስክ ንጠት ጅነ እግል ለአብጽሐን ቀድር። አው ሄኒ ዲብ ጥባይ፣ ከዲበ ጅነ ለጠቤ ሄኒ መሻክል እግል ሊደ ቀድር። ግድም ምነ አጥባይ እግል ልጥበዩ ቀድር፣ አው ገሌሁ ለይን ምነ ቀርበት ናይከ ጅወ ተ ገሮብ ናይከ ተ ደም ናይከ ለልአቴ ህለ። እሎም ህይ ዲበ ደም ናይከ አተው ምን ገብእ መሻክል ናይ ደም ወዱ ዲብከ። ካልኢት ምነ ኦሮት ለልትነፍዖ እሎም ስትሮይድስ ልትበህሎ እሎም። ወምኖም እሎም ስትሮይድስ እሎም እግል ሚ ነፍዖ፧ እግለ ቀርበት ናይከ እግል አጸዕዳዮት ልትነፍዖ፣ ነፍዖ። እንዴ ቤለው ለበዝሐው ልትነፍዖ ቦም ወእግል ማደ። እሎም ምነ ዲብ ረዪም ወቅት መሻክል ዲብከ ለወዱ፣ እስክ ዲብ ከረ ስከሪ እግል ለአምርሑ ቀድሮ ለነፈር እግል እሎም ነስአከ ምን ገብእ። ካልኢት እግለ ቀርበት ናይከ መረ ከፋፍ ወድያ። እሎም ስትሮይድስ ልትበህሎ። እሎም ስትሮይድስ መረ እኩያም ቶም። ሰበብ እሊ ኩሉ ዶል እይ ፈርማሲ ለናይከ አውመ ሄኒ ሐኪም ናይ ቀርበት እንዴ ጌስከ፣ አነ ሙናስብ ምስል ለቀርበት ናዬ እንዴ ቤልከ፣ ሐር እግለ ኢተአመረት ፍገሪት እግል ትክረዐከ ከም ገብእ። ለበዝሐ አዜ ናይ እሊ ሸሙት ወድየ ለዐለያ፣ ሐቆ ረኤከ ዲብ ፈርማሲ ለመጽአከ አው ገሌ ምነ ተጅርበት ናይነ ለርኤናሁ፣ ለበዝሐ ቀርበት ናየን መረ ከፊፈት ገብእ፣ ሐሳስየት ናይ ቀርበት ገብእ ዲበን። እግል ቀይሐ እንዴ ልብለ ቀይሕ ቀይሕ ገብእ፣ ለገጽ ናየን መረ ደም ደም መስል፣ ለቀርበት ምን ለዐል ለሌት ትትነወክ ምኑ። ከእግል ገርመ እንዴ ልብለ ዲብለ ኢለአትሐዜ መሻክል ለአትያ። ሰበብ እሊ ኩሉ ዶል መረ እግል ትጠንቀቅ ህሌት እግልከ። እግል መሰል ምነ ልትነፍዖ እቡ ሓጃት ቲንተ ህለ። እግል ረስም እንዴ ቤለያ ናይ ሕና ልትነፍዓ ቡ። እግል ረስም ልትነፍዖ ቡ ዲብ ጭገር ዲብ ብዙሕ መናፍዕት ብዲቡ። እግል እሊ ቲንተ ሚ ልብለከ እተ መክቱብ ለናዩ። ንኢሽ ጀርብ እተ ራሐት እዴ ናይከ። ንኢሽ ጀርብ። ሐቆ ወነፍዐ ምስልከ ወናሰበ ምስለ ጅስም ናይከ ነፈዕ ቡ። ሐቆ ኢናሰበ ምስለ ጅስም ናይከ አቃርጩ ልብለከ። ሰበብ እሊ ቲንተ ልትበህል ንኢሽ ሐቴት እንዴ ጀረብነ። እግልሚ ለበዝሐ ንኢሽ እንዴ ጀረበምነ ዲብ ጅስመን ወድያሁ ሐሳስየት ወደ ዲበን። እሊ ዓዲ ቱ ልብለ ካልእ ወቅት ሄኒ መረ ሐሳስየት ሸዲደት ወደ ዲበን እስክ ቀርበተን ክምሰል ናደት ለትትቀየር ብዝሓት ህለያ። ከዲብ ሕክምና ወዲብ መሻክል ለአትየ እግል ገርመ እንዴ ቤለያ። ኩሉ ዶል እግል ግርመት ለልትበህል ሓጃትመ ለኢተአመረት ፍገሪት ሰበት ቡ። ኩሉ ዶል ዲብ ሐኪም እንዴ ጌስነ እግል ንሰአል ህሌት እግልነ አው ዲብ ፈርማሲ። ዲበ ለቀርበኩም ፈርማሲ እንዴ ጌስኩም አው ሄነ ሐኪም ናይ ቀርበት ምን ትሰአሎ ግሩም ቱ። እሊ ለእብ እበር ለልትነሰእ ለልበህል ህይ ከፎ ቱ፧ እብ እበር ለልትነሰእ ህለ፣ ላኪን እሊ እብ እበር ለልትነሰእ ሄኒ ጠሪቀት ሐኪም ለበዝሐ እብ ለህይ ቱ። ቃኑንያይ ኢኮን። እብ ኢቃኑንያይ ገበይ ቱ ለልትነፍዖ ቡ። ለእበር እግል ስም ቱ፣ ለቀትል ዲበ ቀበት ነብረ ለህላ፣ ቦቱሊኒዩም ገለ ልቡል ህለ፣ ቦቶክስ ኢንጀክሽን ልቡለን እበር ህለያ። ዲበ ቀርበት ናዮም ልትዘቦጠ። እተ ቀርበት ናይ ገጽ ናዮም ሐቆ ትዘበጠወ፣ ለቀርበት ናይ ገጽ ናይከ ለህይ ወድያ። ለነርብ ለቀርበት ዲበ ለህይ ከለሌት ለነርብ ዲበ ለህለው ልቡ ሸቄ እግሉ ቀቱሉ። ሐቆ ለነርብ በጥረ ለገጽ ናይከ ግዲ ትዕቤ። ከምሰለ እብ በዝሐ አንስ ግዲ ለአብረ እንዴ ቤለያ ልትነፈዓ ቡቱ። ለላኪን ኢራትዕ ቱ። ምን ኢራትዕ መትነፍዖት ገበይ ናይ ደዋት። ለውቀትና ጌሰት ለገበይ መራቀበቱ ዲብ እግል ንህደግ ለአስትህለነ ዐለ ሰበት ሰዓት ተመት። እግል ዮም እግል ዲብ እለ እግል ነአብጥሮቱ ካልእ ምዕል እንሻላ ምስሉ ለልትጻበጥ አርእስ ዲቡ እግል ንህደግቱ። ሰይድ ወሊድ ዲብ እለ እንዴ መጸካ ለሀብከና ተ ሐብሬ ነሐምደካ። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት በርናምጅ ገለብ ደሐን ናይ ዮም በርናምጅና ዲብ እለ ተመ። ሳምን ሓሪት እብ ብዕድ ጽበጥ ለአትራክበና ደሐን አጽምኖ።